Tengah, tengah, tengah. Wasit. Iya, pertandingan telah usai dari Kecamatan Sanggar dengan skor 1-0.